คาถาพระปัจเจกพุทธเจ้านี่ปรากฏตามประวัติว่าเมื่อปี พ.ศ. 2472 หลวงพ่อปานได้ออกท่องเที่ยวจากวัดไปปักษ์ใต้ เมื่อท่านมาฉันข้าวอยู่ที่วัดสระเกศเวลาเช้า ขณะฉันนั่นแหละท่านก็คุยให้ฟัง คุยให้ญาติโยมฟัง ว่าท่านไปเที่ยวปักษ์ใต้มาคราวนี้ ท่านได้คาถาดีมาบทหนึ่ง สามารถทำคนที่ยากจนให้เป็นคนมีความเป็นอยู่สบายๆ ถ้าทำอย่างเรา ถ้าทำถึงขั้นสมาธิจิตแล้ว บุคคลนั้นจะถึงความร่ำรวย บทนมัสการพระพุทธเจ้า Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. พระคาถาเงินล้าน 9 จบ Sampacicchāmi nāsaṃsimo, brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā parāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u, namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma, buddhassa svāhoma. Sampaṭicchāmi, เพ็งเพ็งพาพา หาหาลือลือ Sampacicchāmi nāsaṃsimo, brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā parāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u, namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma, buddhassa svāhoma. Sampaṭicchāmi, เพ็งเพ็งพาพา หาหาลือลือ Sampacicchāmi nāsaṃsimo, brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā parāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u, namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma, buddhassa svāhoma. Sampaṭicchāmi, เพ็งเพ็งพาพา หาหาลือลือ Sampacicchāmi nāsaṃsimo, brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā parāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u, namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma, buddhassa svāhoma. Sampaṭicchāmi, เพ็งเพ็งพาพา หาหาลือลือ Sampacicchāmi. Nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā parāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u. Namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma. Buddhassa svāhoma. Sampaṭicchāmi. เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤๅฤๅ Sampacicchāmi. Nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā parāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u. Namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma. Buddhassa svāhoma. Sampaṭicchāmi. เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤๅฤๅ Sampacicchāmi. Nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā parāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u. Namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma. Buddhassa svāhoma. Sampaṭicchāmi. เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤๅฤๅ Sampacicchāmi. Nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā parāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u. Namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma. Buddhassa svāhoma. Sampaṭicchāmi. เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤๅฤๅ Sampacicchāmi. Nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā parāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u. Namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma. Buddhassa svāhoma. Sampaṭicchāmi. เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤๅฤๅ บทแผ่เมตตาให้ตนเอง Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข Niddukkho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ Avero homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร Abyāpajjho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง Anīgho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ Sukhī attānaṃ pariharāmi. ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัย ทั้งสิ้นเทอญ บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย Abyāpajjhā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu. จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด บทแผ่ส่วนกุศล Idaṃ me mātāpitūnaṃ hotu, sukhitā hontu mātāpitaro. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ me gurūpajjhāyācariyānaṃ hotu, sukhitā hontu gurūpajjhāyācariyā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ sabbadevatānaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe devā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข Idaṃ sabbapetānaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe petā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข Idaṃ sabbaverīnaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe verī. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข Idaṃ sabbasattānaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe sattā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ กระผมขออนุโมทนาบุญกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้สวดมนต์ไหว้พระอยู่เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ ขออานิสงส์แห่งการสวดมนต์และเจริญภาวนาในครั้งนี้ ได้อำนวยผลให้ท่านและครอบครัว ตลอดทั้งธุรกิจการงาน ประสบแต่ความสุขและความเจริญรุ่งเรือง ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ บทบูชาและกราบพระรัตนตรัย ตอนจบ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. กราบ หากคลิปนี้ถูกใจคุณผู้ชมผู้ฟัง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งข้างๆ ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้น ขอบคุณครับ